السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم لا نبي بعده. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحديث، أو كما قال. أما بعد. Hadratal mukarramin, ashabal fadilah, para alim, para ulama, para masyayikh, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ngagungaghi, petugas dari kantor Kementerian Agama Kecamatan Larangan sè abdhina amolja'aghi, Bapak Kepala Desa Kaduwara Bârâ' sareng sadhâjâ parangkat-parangkat èpon sè sodi hadir è sèyang arè mangkèn. Sadhâjâ para hadirin, wa nakhussu bidzikri rombongan bhisan lakè' sè dhâri Dusun Tambhâ', Desa Kaduwara Bârâ', Larangan, Pamekasan, sè abdhina amolja'aghi sareng sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Ngabidhi pamator sobung dhâbu sè langkong parjhughâ, salaèn ucapan alhamdulillahi rabbil alamin, sebagai ungkapan rasa sokkor abdhina sadhâjâ mènangka kaparèngan rahmat sareng nè'mat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa bersama-sama kaangghuy menyaksikan akdun nikah Nanda Iin Komariah, putri pertama dari Bapak Jamaluddin sareng Ibu Nuryami, sareng raka èpon Waris Sunali, putra pertama dari Bapak Buhari sareng almarhumah Ibu Ramlah, Dusun Tambhâ', Desa Kaduwara Bârâ', Larangan, Pamekasan, sè ghi' bhuru ka'dinto ampon berlangsung akdun nikah. Sacara hukum agama ampon sah, tor jhughânan hukum agama ampon sah. Samoghâ'â kedua pasangan suami istri ka'dinto, samoghâ'â kèngènga ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor èdhâddhiyâghina pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin, para bapak, para ibu sè abdhina amolja'aghi, shalawatullah wa salamuhu samoghâ tetep dhâ' ajunan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta yaumal qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin, para bapak, para ibu sè abdhina amolja'aghi, acara walimatun nikah è sèyang arè mangkèn ka'dinto bhâdhi èkabidhi kalabân pamaosan Suratul Fatihah, sè dhâlem hal ka'dinto abdhina ngatorè dhâ' Al-Mukarram Kyai Haji Ahmad Faqih. Èlanjuttaghi acara sè nomer duwâ', èngghi ka'dinto shalawat mahallul qiyam, sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng kalompo' hadrah Al-Banjari Al-Babus Sabab sè dhâri Ponteh, Larangan, Pamekasan. Èlanjuttaghi acara sè nomer tello' èngghi ka'dinto serah terima. Sè pertama èngghi ka'dinto pamasrahan dhâri mempelai pria. Sè dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampayaghina sareng sè molja Al-Mukarram Al-Ustadz Musleh. Èlanjuttaghi penerimaan dhâri pihak bhisan binè'. Sè dhâlem hal ka'dinto abdhina ngatorè sè bhâdhi menyampaikan èngghi ka'dinto Al-Mukarram Kyai Haji Zaidul Bahri Khazin. Tor acara ka'dinto bhâdhi ètotop kalabân pamaosan du'a barokah. Sè dhâlem hal ka'dinto abdhina ngatorè dhâ' Al-Mukarram Kyai Haji Ahmad Faqih. Saka'dinto susunan acara sè bhâdhi berlangsung è sèyang arè mangkèn. Dhâ' ka para ajunan, para kèyaè, para ustad sè ampon kabhubhuwân tugas kaangghuy nyeppowè acara ka'dinto bitartibin wa murattaban, wakto kaator. Dhâri abdhina, manakala bâdâ katopalan, kacangkolangan, kata'saèyan, sareng kata'samporna'an, nyo'on maaf sè sobung bâtes èpon. هدانا الله وإياكم إلى صراط المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.